Tia an ma phalak. KTA jimbulan halak jina tinpu. LTC lan ne tinpu. Ha ying item sa, hatau ki ngok kelak. Awang ba hatau. Hatau ya yang, hatau mahalak. Siang item sa kengonang. Local rice. Anyo sa. Teman ngau me. Ani jam. Sinyik. Strictly rice. Hatau ba. Sinyik. Hatau ku item ngonang. Lui mai sigma. Buffalo meat. Hatau chapi macha, se hau tamnang. Ilak ep yang lai, hunang yang bu min ngoya. Tau nyan bu de. Na yang mai nang ki ye mai se ilak sing na. Hatau ki ya nang. LBC lan ne tinbu item. Sa aman hap mu hibak me hau bu ngonang. Haki duma ngona. Halak inglak. Raja Marja. Sundur na? Hatau ba akim na halak pa. Yang botol. Phomching Area KTA chinpu me, Longzang me chinpu, hatau mahalak jina se tinpu. Hatau item phan hau tamnang. Hatau ma ya. Hatau black tea. Hatau mongo nang. Se man hap bu item san hau tamnang.